تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او جگہ تساں پچھانو ہے، تے اسی تساں ڈڈیال آزاد کشمیر نی خوبصورت جگہ وچ اک جگہ اگر آخو ہے، تے غلط نہ ہوسی ہے۔ جسے منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، اتھے تساں تکو ہے، تے رونقاں لگی جانیاں ہیں۔ تے رونقاں اس طرح لگنیاں جسے جیری کسے پار کی لگنیاں۔ لوک بڑے بڑے دوروں آئے ہوئے۔ کدھر آئے ہو؟ ہاں، کلفی کھانے تے آیا۔ کلفی کھانے سے آئے ہو؟ ہاں، کلفی کھانے تے۔ ڈیم نے کنارے؟ ہاں، ڈیم نے کنارے۔ اس گڈی پر آئے ہو؟ ہاں، اس گڈی۔ گڈی بک کرائی نے؟ ہاں، اسپیشل بک کرائی۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ میں رواتا سوں۔ رواتا سوں؟ اتنے دوروں آئے ہو ہے۔ تساں اپنا نہیں بیا کہ تساں کہیں جانے ہو؟ میں جی جہلم دی، ساڈا پنڈ ہے کنتریلی، ضلع جہلم دا پنڈ ہے کنتریلی، اتھوں اسپیشل آیا۔ اے ڈیم دا جتنا ادھر پانی دا رولا پیا ہے ساڈے جہلم وچ، اسی او تکن اپنی اکھاں نال آئے ہاں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سب ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کنی تا۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او جگہ تساں پچھانو ہے، تے اسی تساں ڈڈیال آزاد کشمیر نی خوبصورت جگہ وچ اک جگہ اگر آخو ہے، تے غلط نہ ہوسی ہے۔ ادھر تساں تکو ہے تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی منگلا ڈیم نا۔ تے ادھر اے تساں تکو ہے، اے ہے پوٹھا بند۔ ادھر تساں پار پھرو ہے، تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے پار ہی پانی۔ اور پانیاں نے درمیان اسا روڈ تکو، اسا جا ویو ہے نا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ جسے منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، اتھے تساں تکو ہے، تے رونقاں لگی جانیاں ہیں۔ تے رونقاں اس طرح لگنیاں جسے جیری کسے پار کی لگنیاں۔ ادھر تساں تکو ہے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پانی ہی پانی تساں کی نظر ایسی آ، تے اور وچ تکو تساں، تے پانیاں نے وچ تساں کی نظر ایسی جی کشمیر نا جھنڈا، تے اور پار تساں تکو، تے پار تساں کی نظر ایسی چکسواری ڈڈیال آزاد کشمیر۔ ماشاءاللہ، جو ہی منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، تقریباً 40، 36 تک جانا ہونا، تے اتھا رونقاں لگی جانیاں۔ جسے اج رونقاں لگیاں، تقریباً روز ہی اس طرح نیاں رونقاں لگنیاں۔ لوک بڑے دوروں دور اتھا اچھنے گھومنے تے پھرنے واسطے، انجوائے کرنے واسطے۔ پانیاں وچ انہاں نے لانچ جائی رہیا جی مچھیاں پوڑنے واسطے۔ اپر تساں تکو ہے جھنڈا لگا ہوا ہے کشمیر نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے، اور اس پانیاں نے اندر مچھوا جا ترنا پینا۔ تے اس طرح جا ویو ہے جو او اپنا ہی آ۔ ہن اے چاچا ہور جائی رہے، پتہ نہیں انہاں مچھیاں کہڑے علاقے چ پوڑسن، اساں کی کچھ دیسن ہے یا نہیں دینے۔ ذرا پانی دا اپنی جگہ ہے جی، اتھا تساں تکو اے رونقاں۔ اے پاپے، او کلفیاں کھانے آلی عوام ہے۔ میں آخنا بڑے بڑے دوروں آئی ہے عوام اتھا کلفیاں کھانے سے اور کھوانے واسطے۔ موٹر ہوئی گئی بند، ہن پاپے نا ہوئی گیا انٹرویو سٹارٹ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے پاپے، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، شکر اللہ۔ کیا نام ہے مہاڑے پاپے نا؟ احسان شاہ۔ احسان شاہ۔ جی ہاں۔ ملاقات ہوئی کوئی مہاڑے خیال ہے۔ جی ہاں۔ کیا جا ہوئی سی؟ کافی دفعہ ہوئی ہے، بہت زیادہ جگہ۔ اور سناؤ؟ شکر اللہ۔ کیا کری رہے ہو؟ بس، آئس کریم نا کم ہے سر اپنا۔ آئس کریم نا؟ جی ہاں۔ تے کیا جا سوں؟ ڈڈیال کچہری روڈ۔ کچہری۔ روز اتھا اچھنے ہو؟ روز۔ کتنے دیہاڑیاں سوں؟ تقریباً ہوئی ہے 15، 16، 18 دن ہوئی ہے۔ 15، 16 دیہاڑے ہوئی گئے، جدوں اے پانی نال لگا بندے نے؟ پانی او پچھے سی جلے میں اتھا شروع کیتا۔ اس ویلے اے عوام اس طرح نہیں اچھنی سی یا کونی؟ اس ویلے اتنی کونی سی، لیکن ہن زیادہ ہوئی ہے۔ ہن زیادہ ہوئی ہے۔ تساں نے اچھنے نال؟ ساڑے اچھنے نال کیا، بس پانی نے اچھنے نال ہوئی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں اتھا میں جگہ جگہ جھنڈے لوائے ہوئے کشمیر نے۔ بس جی اپنی کشمیر نی رونق ہے نا، جھنڈے بس، جھنڈے دا ضروری ہے نا۔ تے عوام کیا رسپانس دے رہی ہے آئس کریم نا؟ ماشاءاللہ بہت زبردست۔ پسند کری رہی؟ الحمدللہ، شکر ہے۔ تساں شکایت کیتی ہے؟ کسے بندے نہیں، بلکہ لوک جی، نہ اچھاں، لوک کال کر رہے نے کیاں نہ آئے۔ کال کرنے؟ کال کرنے۔ کسے اے نہیں آخیا کہ تساں اتھا کیاں آئی جانے، ساڑے پیسے خرچ ہونے؟ نہ جی، کی اس طرح نہیں لوگ بنے، وہ بلکہ آپ کو ہونے اچھے سوچتے ہیں۔ اچھا ہویا۔ جی ہاں۔ پچھی کننے ہاں جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا کھائی رہے ہو؟ آئس کریم کھائی رہے ہو۔ کیا نام ہے مہاڑے پاپے نا؟ تحسین ہے۔ تحسین ہے۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ کیا جا سوں آئے ہو؟ سیاکھ سوں، اے پار نے سیاکھ، ادھر پوٹھا ہے۔ تے آئس کریم وی بہوں ہے۔ پاپا ہونا نے لوک پسند کرنا ہے۔ سب پسند کیتی ہے کونی؟ ماشاءاللہ، رسپانس کافی اچھا ملی رہیا ہے۔ انشاءاللہ جی، ضرور، ماشاءاللہ۔ شکایت نہیں ہونی چاہینی ہے۔ شکایت ہوئی نا تو بوریا بستر تساں چا جاتی ہے۔ کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ۔ کہنے اے رونقاں جیہڑیاں ہیں، کتنے دیہاڑے ہور رہسن اتھے؟ اے ہن جدھر توڑی پانی اتھے آ، تقریباً ہور مہاڑے حسابے 2 ہفتے لگی جاسن جی۔ پانی جیہڑا تھلے ڈھلنا ہی آہستہ آہستہ تے رونقاں رہسن اتھے۔ باقی اتھا تساں تکو جی، رونقاں تاں رونقاں اتھا کافی لگیاں وا۔ لوک بڑے بڑے دوروں آئے ہوئے، ڈڈیالوں کچھ آئے ہوئے جی، کوئی کٹھاروں آیا، کوئی کتھوں آیا تے کوئی کتھوں آیا۔ باقی اے جا پانی تساں نظر آئی رہیا سی نا، اے کسے بنی نا پانی نہیں ہے، اے وی کیسا پانی ہے جی؟ منگلا ڈیم نا پانی۔ اس نے نکے رکھے کہ سوراخ تاکہ پانی جیہڑا ہے نا جی، او کراس ہوئی نا، ادھر آئی جا۔ انہاں جیہڑیاں لوکاں آئس کریماں آندیاں، اے نا ڈڈیال سوں سپیشل آندیاں۔ ہائے مارتا، کیا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر۔ کدھر آئے ہو؟ ہاں، کلفی کھانے تے آیا۔ کلفی کھانے سے آئے ہو؟ ہاں، کلفی کھانے تے۔ ڈیم نے کنارے؟ ہاں، ڈیم نے کنارے۔ اس گڈی پر آئے ہو؟ ہاں، اس گڈی۔ گڈی بک کرائی نے؟ ہاں، سپیشل بک کرائی۔ ہاں۔ ہاں۔ کتنا دے آئے ہو؟ 12000 دے آئے ہیں۔ 12000؟ ہاں۔ کیا جا سوں آئے ہو؟ میں رواتا سوں۔ رواتا سوں؟ اتنے دوروں آئے ہو ہے۔ تے کیسا لگا سائیں ویو اتھا نا؟ ہاں، بڑا سوہنا لگا۔ کشمیر نا ویو کیسا لگا سائیں؟ واہ واہ، بہت سوہنا لگا۔ سواد آیا؟ میں دانش صاحب سارے بھائی۔ باقی اساں کوئی ہور وی عوام اتھا آئی وی ہے، میں نا ماحول بنی گیا۔ اے وی عوام ہمارا کافی دوروں آئی وی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے پرونا؟ دانش نام ہے۔ کے جا سو آئے ہو؟ خادم آباد۔ خادم آباد سو آئے۔ جی، جی۔ سب پاپا؟ ہاں جی، میرپور۔ سب میرپور سو آئے ہو؟ جی، جی۔ یہ پاپا رواتا سو آئے۔ جی، جی۔ اسپیشل ویو تکنے مارے آئے۔ اسپیشل ویو تکنے سائیں۔ سو کسا بجیا جی نیوز آئی، کتھا بجیا اتنا خوبصورت اتھا ویو ہے؟ ہاں، شیر آباد۔ شیر آباد تو بندے بھائی۔ ہاں، میں سمجھا کہ ویڈیو شیڈیو تکی تے آئے۔ ٹک ٹاک ویڈیو کافی وائرل ہوئی ہیں جی اتھے آلیاں، تاں عوام جیہڑی اتھے اچھنی نا، او ویڈیو شیڈیو تکی تے اچھنی ہے، چل چل کرنے آستے اچھنی ہے۔ اور اتھا جیہڑے لوک اچھنے ہیں، اسپیشل گڈیاں، موٹر سائیکل، کاراں بک کرائی تے اتھا اچھنے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ تسی ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے ہمارے پروگرام؟ میرا نام جی چودھری ستار حسین گجر۔ تساں نا جی؟ ماڑا عقیل احمد ڈڈیال۔ تے تساں نا؟ آکاش یونس ڈڈیال۔ تے تساں اپنا نہیں بیا کہ تساں کے جا نے ہو؟ میں جی جہلم دی، ساڈا پنڈ ہے کونتریلی، ضلع جہلم دا پنڈ ہے کونتریلی، اتھوں سپیشل آیا۔ اے ڈیم دا جتنا ادھر پانی دا رولا پیا ہے ساڈے جہلم وچ، اسی او تکن اپنی اکھاں نال آئے ہاں، بھئی اسی تک کتنا سارا پانی اتھے جمع ہو گیا کہ جڑا کہ جہلم خطرے وچ اے۔ اتھاں دے لوگ پریشان ہیں۔ پریشان۔ جتنے دریا دے نزدیک آبادیاں نے اور ساڈے جڑے اتھے اگے پچھے پنڈ نے، سارے بڑے پریشان نے۔ اج میں سپیشل اکھاں نال اپنیاں دیکھن آیا۔ تے اللہ دا شکر ہے وی ایہہ پانی تے کافی ہے، لیکن خطرے والی کوئی گل نہیں۔ تے باقی اتھا تساں کیا محسوس کیتا کہ اتھا لوک جڑے آئے، اتھا آئے وے ساڑے، اے تے ذرا سارے انجوائے کرنے آلے آئے؟ ماشاءاللہ جی، اتھے دے لوک بہت زبردست، بڑے پیار کرن والے، بڑے ملنسار لوک نے، تے میری بہت رسپیکٹ کیتی نے۔ صبح دا مینوں لگے نے انجوائمنٹ کران، گھمان پھران۔ بڑی زبردست جگہ ہے، بڑا مشہور جگہ سی، بڑا ایک پکنک پوائنٹ آون والے ٹائم چ بنسی۔ تے اس جگہ دا اج اسی ذکر کیتا، اج اتھے وی لے کے آئے، جڑی کہ تواڈے نال ملاقات ہوئی ہے۔ تسی ماشاءاللہ، اسی تواڈیاں ٹک ٹاکاں تکنے آں، جہلم چ بڑے فیمس ہو تسی۔ اچھا۔ جی۔ میں سمجھنا سا اتھا خالی میں خادم آباد ہی آں۔ نہیں جی، ماشاءاللہ تواڈا جہلم چ بہت بندے توانوں لائک کردے نے، پسند کردے، تسی کشمیر دے بارے ساری انفارمیشن دیندے رہندے ہو۔ جزاک اللہ۔ تو باقی اس جگہ نے بڑی بہت، اس جگہ سے پسند کیتا؟ بہت زبردست جگہ ہے جی، بہت نائس جگہ ہے۔ تے جانے وی دل کرنا سا؟ نہیں، میرا نہیں دل کرنا۔ ہن پھر کدوں مڑسو اتھے؟ ہن انشاءاللہ جی ایک منتھ بعد۔ ایک منتھ بعد؟ ایک منتھ بعد۔ ایک منتھ بعد ماڑے لے تے ویو ختم ہوئی جاسی۔ ذرا سارا ویو جیہڑا ہے جی، اس پانی نی وجہ سے ہے۔ پانی لہہ گیا تے ویو ہی ختم۔ نہیں، انشاءاللہ پانی وی ہوسی۔ میں آنا سوچی گیا اتھے یار، جاؤ ہی نہ۔ بس کوئی معاملات ہی جڑے نے، بندہ رہ نہیں سکدا۔ باقی بہت اچھا لگا جی تساں ملی رہے، جزاک اللہ۔ اگے قلفیاں آلے پاپا او اتھا قلفیاں بیچی رہے سن۔ تے ظاہر ہے قلفیاں جیہڑیاں ہیں نا جی، او صرف بندے کی ٹھڈا ہی کرنیاں، کچھ گرم بھی نال دا ہونا چاہیے نا۔ عوام اتھا چھلیاں چھلیاں بھی کھائی رہی ہے، مولوی حضرات ہور اتھا آئے ہوئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ کیا نام ہے؟ تصدق حسین۔ کے جا سو؟ کوٹلی آزاد کشمیر، خیر مسجد امامت ہے۔ اچھا، میں سمجھا کوٹلی سو اتھے آئے ہو تساں، اتھے ویو چیک کرنے آستے۔ خلفائے راشدین مسجد ہے۔ تو باقی ویو نی بابا کیسا لگی رہیا؟ بہت زبردست ہے، الحمدللہ، بہت زبردست ہے۔ تے روز اچھنے ہو یا اج پہلی باری آئے ہو؟ نہیں، روز اچھنے۔ روز؟ وچ کوئی ایک دن چھوڑی دا اس طرح نا۔ ویسے اتھا اساں آئے آں، اج ہوا جئی لگی رہی ہے، ٹھڈی لگی، ویسے اساں جانے آ تو بھڑاس ہی ہونا یار۔ نہیں، آج زبردست ہوا ہے، کوئی موسم بارشاں نا بنیا ہے، لیکن بارش ہوئی نہیں ہے، لیکن موسم ٹھنڈا ہے، ٹھنڈی ہوا ہے۔ باقی چھلیاں کنی رہے؟ آج چھلیاں کنی رہے۔ ہاں، ختم ہی ہوئی جانی ہے، باقی ہے کچھ رہنا۔ ذرا روز بکی جانیاں جی؟ بکی جانیاں۔ بہت جزاک اللہ جو تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا۔ مہربانی، شکریہ۔ تو باقی آ چاچا ہور ساڑے لگے جی، اے وی چھلیاں چھلیاں اتھا بھنی رہے۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے بھائی۔ کیا بنائی رہے ہیں؟ اے جی چھلیاں بھنی رہے ہیں۔ بھنی رہے ہیں؟ جی، آپ بھننے پے ہیں جی۔ اے نمک وچ پیا ہونا، کیا پیا ہونا؟ اے نمک ہے جی۔ عوام کھائی رہی ہے؟ جی، عوام۔ چاچا، روز کتنیاں چھلیاں بکی جانیاں ہیں؟ تقریباً من 30 سیر، من 30 سیر بکی جانیاں ہیں۔ من؟ ہاں جی، ہاں۔ کتنی دیری چ؟ تقریباً 3 بجے تو لے کے اے شام تک۔ شام کتنے بجے تک؟ تقریباً ہن اے ٹائم دیکھ لو کیڑا ہو چلیا، اور 10 منٹ کے بعد بند ہو جاسی۔ اس تو بعد عوام نسی جانی ہے یا اتھے ہی رہنی ہے؟ نہیں، کچھ شاذ و نادر لوگ رہ جانے، جیہڑے کوئی ڈڈیال نے، دور نے، وہ چلے جانے نے، جیہڑے کوئی گرائیں نے، وہ پھرنے پھرنے رہنے نے۔ اگر چاچا اتھا لائٹنگ نا بندوبست ہوئی جائے تو کہنے رونق ہے، راتاں تک لگی رہتا ہے؟ بالکل جی، بالکل۔ بالکل، بہت زیادہ رونق ہو جائے۔ تو باقی تساں نی رہائش کتھے آ؟ میری جی سیاخ۔ اچھا، سیاخ۔ دوستو، اساں اتھے ویو پوائنٹ وچ موجود ہاں۔ اساں کی گھر جانے نا موقع ہی نہیں لگنا کہ اساں اتھوں نکلاں تے گھر جاں، اور سو اور عوام اتھے اچھی جانی جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ کیا ناں ہے؟ ریحان۔ ریحان، کہڑی جگہ سو؟ چھترو سو۔ چھترو سو؟ انگلینڈ سٹاک پورٹ۔ انگلینڈ سو آئے ہوئے؟ ہاں جی۔ کتنے دیہاڑے ہوئی گئے؟ ہن اب دیکھ کے آپ ویک ہوئی گیا؟ ہاں، ویک ایک ہوئی۔ ایک ویک ہوئی ہے؟ ہاں جی۔ اچھا، ہن آئے ہو؟ ہاں، ہن آئے۔ تو باقی اتھے سو آئے ہو، تو ویو چیک کیتا نے؟ ہاں۔ کیسا لگا؟ پسند کیتا نے؟ بہترین۔ ہاں، پسند کیتا۔ تو باقی کہڑی کہڑی جگہ گئے ہو تساں پھرنے واسطے؟ اساں کشمیر ماں کی ہال گئے ساں۔ شادی کھادی نے؟ ہاں۔ ہاں۔ شادی کیسی لگی ہے کشمیر نی؟ یو کے نی شادی کھادی ہے نا؟ کون کھادی نے؟ اتھے اچھی لگی شادی۔ اوہو۔ آہو، اتھے اچھی لگی۔ کہڑا کھانا پسند کیتا ہے؟ ٹکے پسند کیتے نے، گوشت پسند کیتا نے، منڈے پسند کیتے نے؟ ہاں۔ ٹکے۔ ہاں۔ کشمیری ٹکے۔ اچھا، اس کو پوچھو جی، تو دسو۔ السلام علیکم۔ آہو۔ کیا ناں ہے؟ صفا نور۔ صفا نور، کیا کھائی رہے ہو؟ آئس کریم۔ آئس کریم، می دیسو؟ ہیلو۔ اچھا، ایہہ پچھو اس نے کولوں۔ کھائی نا۔ تمہارے ابو کا کیا نام ہے؟ دسو جی، دو نہیں۔ ابو کا کیا نام ہے؟ دادی کا کیا نام ہے؟ ڈیڈ ناں آ؟ او کتھا ہے؟ انگلینڈ۔ انگلینڈ ہے، او نہیں آئے؟ کدوں ایسن؟ اوہو، ہاں، یہ پوچھو کہڑی کلاس وچ پڑھنے ہو؟ نرسری۔ نرسری وچ؟ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ سناؤ نا پھر اس کو نا۔ پوئم سنائی وچ تو۔ نہیں ہے پوئم؟ دیکھو بچو، ہاتھی آیا، ہاتھ پہ بچہ لایا، چھوٹی چھوٹی آنکھوں والا، بڑے بڑے کانوں والا، سونڈ سے پانی پیتا ہے، چڑیا گھر پہ رہتا ہے، چڑیا گھر چھوٹا، ہاتھی بڑا موٹا۔ میرا نام قاضی محمد مسعود چھترو، بمقام چھترو۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ اج کدھر آئے سو ہے؟ آج ڈیم تک میں آیا تو تساں کی تکیا انہاں بچیاں تے انہاں شاید فلم بڑے اچھے بنانے۔ کیا نام ہے ان کا؟ راشد شبیر۔ اچھا۔ ٹھیک ہے۔ خیر ہی ساڑا اپنا گھر ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اور چکی والا آٹے کی جانے ہو، میرا دوست ہے۔ ہاں، ہاں۔ کالا، کالا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، باقی اور میرے دوست کافی خیری نے بندے۔ باقی چاچا، اتھا تساں آئے ہو منگلا ڈیم نے ایریا چ، تے یہ ویو کیسا لگا تساں کی؟ پسند کیتا نے؟ بہت اچھا، بہت اچھا، بہت اچھا لگا جناب۔ کہ یہ چیزاں جہاں شروع چاچا تو تک میں آیا نا، میں بالکل دور تک تو جانا نہیں، میں جب نواں نواں ڈیم تک آیا۔ ماشاءاللہ، بچوں کی شوق ہے، میں چلو۔ باقی ہن چھلی چھلی اساں کھائی رہے آں، انجوائے کری رہے آں۔ گھر جانا دل دا کونی کرنا، نہیرا بھی پینا جانا، لو بھی کونی اتھا۔ میں تاں آخنا لوئی لوئی نکلی جانا، پر کھم کھائی جا، پہلے بھی نہ نکلاں، کیونکہ کھم کھائی ہوئی دا سواد نہیں اچھن گیا۔ تے باقی ایہہ ساڑے نال پاپا بھی موجود ہے جی، ایہہ اساں کی اسپیشل اتھا انہاں آندا ہے کہ اج جلو ساں پوٹھے، اگے پچھے تساں بہوں پھرنے رہنے ہو، تے اج تساں کی جلنے آں ڈڈیال آزاد کشمیر نی بہت ہی خوبصورت جگہ چیک کرانے واسطے۔ یہ گل ہے؟ یہ گل ہے جی۔ ہاں، آپ تعارف کراسو ہے۔ اگے تساں کی ویڈیو کافی دسی رہے ہیں تو عوام آنی۔ عوام جانی نا جی۔ جانی ہے، پھر تعارف نی ضرورت ہی کونی ہے۔ ضرورت ہی کونی۔ اور سناؤ، ٹھیک ٹھاک سناؤ۔ کیسا لگا تساں؟ ماشاءاللہ، بہت پیارا ویو ہے جی۔ ایسا اپنا کہنا ہے، وزٹ کرو اس علاقے۔ وزٹ کرو ہے، چیک کرو ہے۔ جی۔ کتنے عرصے بعد آئے ہو اتھے؟ میں دوئے تریئے روز اچھنے جانے نے ہیں۔ ظاہر ہے تساں اتھے دا آنے ہو بندے بھی۔ ظاہر ہے۔ کبھی ایسا ہویا کہ تساں اتھے کوئی بندہ آندا ہویا اسپیشل اس جگہ پر کہ جلسہ ہوتا ہے؟ جی، ترے چار دن پہلے آندے سن۔ ہاں۔ جی ہاں۔ انہاں پسند کیتا؟ ہاں، انگلینڈ تو آئے سن، ماشاءاللہ، وہ بھی بہت پسند آیا۔ میں بان یا کوٹلی سے عوام اچھنی جی، روات سے اچھنی، اتھا تے یو کے سے لوگ اچھنے چیک کرنے سے۔ ظاہر ہے۔ میں تو سواد ہے کھم کھائی نا یار۔ آؤ نا ماسی جی، چلو تسلی جی۔ نہیں۔ ہائے ہائے۔ دانے لینے تو کونی، چلو پھر بھی اساں لائی تے چھوڑنا، ذرا پیسے دتے ہوئے نا۔ باقی کہ نیا اساں چاہتے ہیں، خدمت نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے ساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔